Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua kamata e tau fakaholoaga fuafuaaga ke he motu ke lata mo e taha vala he fakaholoaga Pacific Sea Level Monitoring. Kua fifili ai e komiti mo e takitaki foou ke lata mo e tau faahi tau pisinisi he Niue Chamber of Commerce. Hohoko atu ai mo e kitekite, mo e kitia ai foki e tau fakaholoaga he aho fakatātā he maaga ko Lakepa Maleloa. Kua lahi e amanakiaga he motu, ha kua maeke a Niue ke lauia ke he taha matagahua ne kua fakatupe ai he Fakatufono Australia ke he 13 e atu motu Pasifika. Ko e Pacific Sea Level Monitoring, kua fakagahua i lalo hifo he taha fakaholoaga ne fakahigoa ko e Climate Ocean Support Program. Kua lahi e gahua he matakau SPC, po ke Secretariat of the Pacific Community, ke fakatokatoka mo e gahua kaufakalataha foki a lautolu mo e matakau Geoscience ha Australia. Kua igatia e tau motu mo e fai koloa ne kua fakatū ai ke lata mo e tau fuafuaaga he puke tahi, ti kua tuku laia foki ha Niue ke he tau faahi tapu kua mole atu ki tua. Ko e magaaho nei kua gahua ai e faahi gahua fuafua kelekele, ke fakamailoga mo e fakamau hifo e tau matakavi he motu, mai he uafo ke hoko atu ai ke he faahi fuafua matagi. Gahua e pulotu ne hau i Alofi ke hoko ke he Met Station, ke ta hake e levolo, ke kitia e tokoluga mai he uafo, mai he tokoluga mai he nako he taha station foki he malē vakalele he Met Station. Haia, pihia e lahi he vala gahua nei, to taha e hokulo mai, to taha e mitaki e tau masini he fai nei mai ke taute ke to taha e hako, ko e gahua ke he tau milimita a fai, ai ti gahua ke he tau inisi ka lalahi. To taha e hako e gahua ha lautolu, ti amanaki ni ka ha ke moua mai e tau result ē, ai maeke e result ke oti moua nā pogi. Ko e 20 e tau he polokalama ē, ne kua taute ki ai ke record e tau mena nei, ka e liga 18 e mahina e mogonei he phase he laga mua. Liliu ni mea, liliu mai mea ke liu fai mena ke check foki, ti liu ni holo atu foki taha laga. Haia e gahua lahi e mena nei kua taute ke he project ia. Kua fai magaaho foki e tau matakau gahua he o atu ai mo e tokoua e pulotu, ne kua hohoko mai mo e tau koloa ke fakaaoga ai ke lata mo e gahua lahi nei, ke fakamailoga mo e fuafua e tokoluga he motu mai he puke tahi. Gahua ē, is a high accuracy, fakapālagi high accuracy survey ai. Ka uta fua e tau panetuli ka gahua tautolu ha tuku tau senitimita. Ka gahua ai ke lata mo e putu ē, gahua e milimita e ta ne o ki ai. Aoga ke kitia e tau masini foou, kua pihia e tau masini foou, ne kua puke, ka o mo ke puke e masini foou ha fai taute. Ai uka ke vikoviko e tagata ke hulu, mo e pehi ni e nopo, ti fano viko ni e masini tuga e robot. Ti taute gahua ti oti. Record e tau mena oti, lagaki ni e masini mo e uta, tuku taha mena foki. Haia e aoga ke lata mo e tau tagata gahua foou ha ko e ke kitia ka ha pihia e tau masini ne o ki ai. Liga to taha e tau uka e tau masini ē, ai iloa ka afford nakai e Niue ke moua e tau masini tau uka pehē nei. Pehē ai e aoga ke kitia e lautolu. Ti ko e tau maaka ē foki, ne fakaaoga e kau ē levolo, maeke a mautolu ke fakaaoga foki, ke lata mo e tau gahua ha tautolu nei he motu. Gahua panetuli, gahua tau levolo ni ka ha kitia, fiha e tokoluga he tama vala ē ke he tahi, he fale pihia. To maeke ke moua e tau matanumela nei mo e tau fuafuaaga mai he tau koloa fuafua puke tahi, pihia foki mo e tau fakaholoaga GPS. Amanaki foki to maeke he tau tagata ke kitia e tau fuafuaaga nei, ke he tau fakaholoaga he initanete. Ko e taha mena lafi ki luga, to taute falu a tau fakaakoaga foki mo e tau tagata gahua he faahi fuafua kelekele ke he faahi tapu ka hau, hagaao ia ke he tau fakaholoaga GPS. Ko e aho Tuloto kua mole atu ne fakahoko ai e fono lagataha he tau ke fifili ai e komiti foou mai matakau he tau pisinisi ko e Niue Chamber of Commerce. Ko e fakatokaaga ko lautolu ni e tau tutaki ne kua totogi ai e tau tupe ke he matakau nei, ne kua maeke ke fakatū e tau higoa mo e vili. Ne vili ai mo e fifili ko ia e takitaki foou he Chamber ko Catherine Etuata Papani, nākai fai higoa foki ne kua tuku atu, ko e haana hagai ko Michael Jackson. Taha foki e fifiliaga ne kua taute ke malikiti hake e tau numela tagata ke he komiti, mai he lima ke tokovalu, ko lautolu ia ne kua fifili ai, ko Richard Tuhipa, Sefeti Fatiaki, James Douglas, Ida Talagi Hekesi, Rupina Morrissey, Mark Blumsky, mo Teresa Scott. Ko e fakatokaaga foki, to gahua fakalataha foki e Pelesiteni tuai ko Avi Rubin, ke lagomatai e komiti ke fai magaaho, ko e kakano ke maeke ke holo mitaki e tau gahua mai he komiti tuai ke he komiti foou. Talahau he takitaki foou he Chamber ko Catherine, amanaki fakalahi a ia ke fakamalolō e komiti foou nei, ke fakamalolō ai foki e tau faahi pisinisi he motu, mo e fakatumau foki e vahā loto mitaki he tau puhala gahua mo e Fakatufono Niue. Kua omoi foki e Fakatufono e tau manatu fakakite nei, mo e amanakiaga ke holo ki mua e tau fakaholoaga ke lata mo e tau pisinisi he motu. Ne fakahoko ai he maaga ko Lakepa Maleloa ha lautolu a aho fakatātā ke he aho Faiumu, mo e tokologa e tau tagata kua hoko atu ki ai ke he magaaho pogipogi kī. Laulahi he tau tagata kua ō viko ke fakatau kai mo e kitekite ko e heigoa ne kua kehe he tau feua he tau nei. Tumau agaia e tau fua he fonua kua fakatātā mo e igatia e tau tagata kua fakatautonu mai ha lautolu a tau malolō. Ko e tau gahua lima he tau matua fifine, kua kitia foki kua tō lahi e fulufuluola, falu kua fita ni he fakafua tuai to sivi ai ke he aho. Hafagi e aho mo e tau fakamatalaaga mai he tau hukui kehekehe he maaga, pihia foki ni mo e tau takitaki he kautū. Taha mena foki ne kua fai magaaho e Ekepule maaga ke fakakite mo e fakamaama e kakano he higoa he maaga, mo e tau gahua ne kua lali ai ke fakalaulahi aki e gahua kau fakalataha he tau tagata he maaga. Ko e tau fale fakafua kai, kua loga he tau kai kehekehe, ka e mua atu ke he tau kalahimu mo e tau uga. Fakaoti e tau fonoaga mo e tau hukui kehekehe, tuku atu ai ke he tau lilifu ke tā e tika ke fakakite ha lautolu a tau malolō. Taha foki e feua ne kua hafagi atu ke he tau toa he motu mo e maaga. Kua nonofo hifo pauaki falu a tau tagata ke kitia e tau koli fakatātā mai he tau matakau he maaga, pihia foki mo e tau hologa ne kua nonofo atu ke he tau maaga i tua, ne kua tutupu mai he tau tupuna Lakepa, kua fakakite ai foki ha lautolu a fiafia. Lahi e fulufuluola mo e manaia e tau koli kehekehe ne kua fakakite, mo e fakaoti e tau feua he aho to tā e matahola 11, ko e amanaki lahi mo e liliu ke manamanatu ke fakamalolō foki, he mua atu mitaki e aho he maaga he tau ka hau. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, ua nimo ke fanogonogo mai ke he Leo Tāoga Niue ke he pogipogi a pogi, ke fanogonogo ke he fonoaga he tau lilifu he Fono Ekepule, matutaki atu ai ha lautolu a fono, hagaao ke he pepa tupe he kautū. Fakaoti mai nei ia, ke nonofo ā, monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia ke he pouli pō Tuloto. Monuina e pō.